Ya irorogö dödömi awö gera'erami fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu, ba khö Keriso Yesu. No so ndra'aga tanö fönamö, Ama, ba wama'anö fa'aurima, wanema'ö fangorifi andrö si otarai ndra'ugö, ba ya'ugö zame'e ahono dödöma, samokai era'erama, ena'ö sindruhu mo'urakha ndra'aga howuhowu zi otarai daroma li. Fahowu'ö genonimö nifatengeu khöma So'aya, ba ya sowuawua tödö ndra'aga wamondrongo taroma limö, ba döi Yesu Keriso. Yaduhu. Ira ama, ira ina, talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso. 15 mbaŵa si öfa zi so ya'ita, hari Jumaha, ya'ia wanörö tödö fa'amate Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Ba no tefa'anö daroma li Lowalangi si tobali börö wuo, he ba zi sagörö BNKP, ba ölö göi ba zi sambua PGI, tehalö moroi ba zura gamabu'ula li si föföna, Yesaya faza 52, ayati 13 irugi 15. Yesaya faza 52, ayati 13 irugi 15, imane taroma li Lowalangi. Da tabaso secara nifagema-gema, ya'o ayati 13, ira bapa ayati 14, ba ira ina dania ayati 15. Da tabaso secara responsoria. Hiza mofozu wolau genonigu andrö. Sanöi dania ia, salaŵa ia, yaŵa sibai. Si mane fa'atobali dödö Ira ina manö ayati 15. Si mane dania fa'ato ziko'ea sonia ge'eheu, börö ia dania wa so razo si lö hedehede, me la'ila zi lö murai huhunöra, ba me la'omo zi lö murai boho ba khöra. Si mane daroma li Lowalangi si no tabaso, ma'owai ndra ama ina fefu, ya'ahowu. Shalom. Ta'andrö saohagölö ba zi ma'ökhö andre itehegö khöda ginötö si sökhi Lowalangi, tarugi nomonia, ba tatörö tödöda wamakao nitaögö Yesu börö ita. Ira ama ina, lö na u'ila na ma irai tarasoi ba ma tarongo, ba ma tatema, wanuno-nuno niha ya'ita. Isuno ita, isanjung, ibe'e ita yaŵa, ifosumange, ifoböli. Ya, mungkin zamösana no pernah tatema. Tapi lö na u'ila göi na ba zi samuza inötö, ihöwö ita. Ibe'e ita tou, i'o'aya, ifitnah, lö ifosumange ba lö ifoböli. Na faoma alua hö'ö, na mahaigö iwei sa perasaan. Börö biasania, andre zomasi-masi niha na lasuno-suno ia. Lasuno, la'ebua'ö ia, omasi sibai ia. Bahkan, so ba ginötö ha'a itaria lawa'ö, omasi ia lataya-taya khönia, la'ebua-bua'ö manö döinia. Andre zomasi niha. Tapi itaria hö'ö, omasi, ma i'omasi'ö niha solau si lö sökhi, yang penting niha hö'ö ikabulkan zomasi ia. Yang penting niha hö'ö i'ila dödönia. Hai, isuno-suno sibai hö'ö. Hewa'ae lö na sökhi nilau niha hö'ö. Tapi coba dania na satulö mena'ö nilau hö'ö, atulö mena'ö niha hö'ö sökhi ia, ba lö na hauga tasuno börö lö na ibe'e-be'e zomasi dödöda. Lö na ibe'e-be'e hadia mena'ö niakalida khönia. Lö na i'ila dödöda geluahania. Ba mai fa'asökhinia, fa'atulönia, ba tamane-mane lö na sökhinia. Ira ama ina, na ma ya'ia dania gamaedola ndra seselawaga, mai na ifazaŵa na ihawiawi. Suno-suno ndra'ugö manama wasewe, so dania zi lö na coco ba dödönia ba. Ihawiagö ndra'ugö tou mai kuetala. Ba wa'auri niha höso. Ya no mai töra-törana lö na möi ia ba dödönia ba. Lö na esökhi niha khönia. Hewa'ae mai iŵa'ö pade hö, baga hö. Ya'ia hö. Ira ama ina, da'ö zi no itema Yesu. Mae me lafazaŵa. Aega hö, me möi ia ba Yerusalema. Lö na aoha lasuno ia. Lö na aoha labe'e nukhara. Labe'e tane-tane gahenia. Lahalö raha-raha geu, lafazawili ba lala. Ba lasuno ia, ya'ahowu zi so andre ba döi Zo'aya. Baga sibai Yesu andre, mu'ala khönia. Lö na ara ae fa'ö tarono, ibegöra Yesu si ha dua rozi i'a lima roti, 5.000 niha wato. Lö na na iraono, lö na na ira alawe, ha ira matua lasura, awa'ö 5.000 wato. Ifemana ira, töra nasa 12 karaza. Aefa da'ö ba lawa'ö, ya'ahowu Yesu andre luar biasa. Busö ita ibe'e. I'ila wa solofo ita, ibönökhi zoguna khöda. Ya Yesu andre. Aega so Yesu andre gumohu. Aega so Yesu andre guwondrondrono linia. Ira ama ina, ara ae me itegu ira Yesu. Ara ae me iŵa'ö khöra zindruhu Yesu. Ara ae me iŵa'ö khöra Yesu matö ono Lowalangia. Ada zalua. Lö na sökhi Yesu. Jadi baso-baso no ma'eno ba manö-manö. Baso sui ba zura zinunö, ba zura Heberai'o, luar biasa. Sambua dengan sinunö, "Töni Yesu So'aya." Ba zinunö da'ö sebenarnia, i'andrö ita khusuk. Khusuk dalam arti, ta'erenusi sibai, ta'aneragö sibai. Ya. Aigewei same laböbözi ia, diloi mbawania, lafalisi ia. Andre lua-lua wanunora ya'ira, ya'ia numae no. Andre lua-lua wanunora numae baga sibai Yesu. Andre lua-lua wanunora numae onekhe sibai Yesu. Lö ara matö, ladiloi mbawania. Laböbözi ia, lafotakula doi ia, ira ama ina. Ira ama ina, tuho khöda ba da'e imane, "Enoni Lowalangi sanaögö famakao." Sebenarnya na taneragö wehede da'a, enoni Lowalangi. Ba ha wa ya tumaögö mena'ö wamakao. Börö tentu Lowalangi tola ibela ia. Lowalangi tola ilului khönia wemöna, ena'ö böi tefakao ia. Tapi lö lasura enoni Lowalangi sanaögö famakao. Ba bahasa Indonesia zura nibaso dade mege, iŵa'ö hamba Tuhan yang menderita. Ba Perjanjian Baru, ai ba bahasa daerah, iŵa'ö fa'asalaŵa genoni Lowalangi andrö ba fa'anumanania göi. Ya. Andrö wa tarongo ba Daroma Li ndra Gama'e ba ayati 13. Ira ama ina, si oföna iŵa'ö, "Hiza mofozu wolau genonigu." Berhasil. Idunö-dunö Yesaya, heŵa'ae 700 fakhe dania awena tumbu Yesu, me mai sura zura ndra Yesaya, tapi mai ila ae, mai be'e khönia ganilata Lowalangi, wa andre dania nitaögö Yesu andre ono Lowalangi si möi ba gulidanö. Iŵa'ö Gama'e, yang pertama dia berhasil. Nah, memang aboto ba dödöda. Lö na si lö na mo'ölö nifalua Yesu, lö na si lö na molua-lua. Börö me ono Lowalangi ia. Aefa da'ö imane ba da'a, sanöi dania ia, sanöi andre dia semakin tinggi. Ya, dia semakin besar. Andrö dania niŵa'ö Yohane, Yesu andre, na ya'odo ba khönia, itugu ide-ide, ba Yesu andre itugu ebua. Famokai tali zandralania manö, lö na ölö-ölö khögu. Bagaimana dia bandingkan dirinya dengan dia sama Yesus. Aboto ba dödönia me Yesu andre ono Lowalangi. Börö ma'eno me tebayagö ia idanö göi, ba aefa ia moroi ba nidanö ba so zohede moroi ba zorugo. Ono-Gu da'ö ono omasi'ö, mifondrondrongo khönia. Dia diproklamirkan, la'umumkan ia. Ono-Gu, haniha zohede andrö, lö la'ila hezo moroi zi hede da'ö, so manö mburu marafati möi ba högö Yesu, ba so wehede andrö. Ono-Gu da'ö ono omasi'ö. Mifondrondrongo khönia. Ono Lowalangi sokhö banua si yaŵa awö danö, sindruhu, tenga itugu ide-ide ia, itugu manö möi ia yaŵa nifolakhömi ni'ebua'ö. Berikutnya ba ayati 13 hadia niŵa'önia, salaŵa ia yaŵa sibai. Salaŵa ia yaŵa sibai. Bapak Ibu saudara-saudari, me alua ba ndraono Giseraeli ba lala, me icucu ira ulö. Me aefa ira moroi ba danö ndrawa Misraim, ba wanaŵa tanö Kanaan. Ulö sobiso sibai. Si no i'usu no mate. Tapi ba ginötö i'usu ira ulö, ma iŵa'ö Lowalangi khö Moze, "Fazökhi gulö tambago, fazaŵa lau. Ba na so zamaigi ulö tambago'ö, ba döhö ira, lö mate ira i'usu ira ulö andre." Hadia ua gamaedola gulö? Tentu andre afökha. Tetapi afökha kala ia, na andre ifati niha Yesu Keriso. Andrö wa i'ofazaŵa gulö tambago, ba haniha zamaigi, ba tola döhö, ba tola lö mate ia, ba ginötö i'usu ia ulö andre. Yesu andre yaŵa zalaŵa so ia. Hewisa wa'abölö zatana, hewisa wa'abölö zogömi-gömi, hewisa wa'abölö wa'aniha, kala börö Yesu Keriso, Ono Lowalangi. Si tebai tola mulaŵa ya'ia, si tebai tola musawöi wa'ebuania. Da'ö wetaro Yesu nirongoda, Ono Lowalangi si törö tödöda ba wa'amatenia ma'ökhö ira ama ina. Börö da'ö, tahalö khöda wamatöfa ba dödöda ua ayati si 13 andre ira ama ina. Lowalangi nisunoda, Lowalangi si lö lua-lua. Ya'ia ga ma'eno mofozu. Ba hewisa ita khönia samati khönia? Hadia so wozu, so lua-lua wa ya'ita aboto ba dödöda haniha ia. Ba mamukina ine sa'etu ba dalu lala. Börö iŵa'ö niha, awena gu mamati khö Lowalangi andre, so zahöli-höli dödö. Aia zi mane me ifemana ira si ha dua rozi gi'a lima roti ma'eno. Ba lawöi. Börö na lahalö me agö ba fasa, hö'ö. Tema niha amara'ö ba fasa pun ambu. Börö lasu ya'ila a. Ato niha ira ama ina mamati khö Yesu, börö me so zahöli-höli dödö. Andre sibai zebua dödö Herode me aefa ladoro ia khö gere sebua, ladoro sia khö Herode. Ba dania niŵa'ö Herode, omasindro falukha khö Yesu andre, börö oya zahöli-höli dödö ifalua. Andre ha wa'omasinia falakhi khö Yesu, börö ya u'ila zahöli-höli dödö. Padahal ira ama ina, fa'aurida andre ma sahöli-höli dödö. Amin. Hanu-hanuda andre ma sahöli-höli dödö. Amin. Na iŵa'ö niha lö na. Börö ndrau mi'owi ba maoso ndrau si lö woni ba. Börö me so hanu-hanu. Na tou sisiae ga moroi hanu-hanuma. Börö so zi mate ba naha wemörö, so zi mate ba kamar mandi, so zi mate ba lala, so göi zi mate ba mimbar. Ilau manö turia-turia somuso dödö, irugi inötö mate. Berarti, na taŵa'ö mena'ö, awena gufalahi khö Yesu, so keajaiban, so zahöli-höli dödö. Ba umane, niha samase-mase, hö'ö, lö na ba dödönia hanu-hanunia. Lö na ba dödönia teu andre ma'eno, sino andre ma'eno. Lö na ba dödönia wa tola tumbu wakhe, asambua bajilo, laogani khöma batilo bajilo, asambua bajilo. Tapi dania tola oya sibai nawua wakhe. Menewi ma'onarai Hili Salawa. So 13 KK Hili Salawa moroi ba BKPN, ba no momöi khöda ba BNKP. Jadi, no awai lo sura menewi ba. Ufalua khöra Kamis Putih bözi öfa sore. Ira ama ina, matörö lala fe'amöi khöra ba ö. Ba yae niha mahonda mamoto, wa maja-majawa karu gulitö. Oya sibai latema wakhe. Ba na iŵa'ö nasa niha, tenga nasa höli-höli dödö, hö'ö. Ame sibai guli wakhe. Ira ama ina ba guma'ö, niha si mane, niha si lö na irai manila manandrö saohagölö. Börö hana, bongi na luo, hanu-hanu sauri, na tola mohalöŵö, tola fahuhuo, ma sahöli-höli dödö moroi khö Lowalangi, börö me tenga khöda moroi wa'abölöda. Amin. Mita'uhasi ba dödö, andrö wa ta'andrö-andrö saohagölö khö Lowalangi. He ba lala wehededa, ba hegi ba wamuli sumangenia si tobali lohe-lohe danada ba wamosumange ya'ia. Ira ama ina, Lowalangi andre ni'alawa'ö, ya'ia zalawa sibai. Lowalangi andre dania nitinggikan, sanöi ia. Ba hana, ha'ila ia gaö ba lala, taŵa'ö ia, ia lö, au zira Lowalangi manöi-manöi ia. Ba masui tazira ga ba gosali, ia, ia lö Lowalangi, u'ila lakhöminia tefolakhömi manö ia. Ira ama ina, rupanya haega faoro lakhöminia. Haega faoro wa ni'alawa'ö Lowalangi andre, nitörö tödöda fa'amatenia maökhö. Ya'ia ba wa'auri. Amin. Amin. Haega faoro khöda ö. Möi ita gaö masa. Ada zi so fönama ya. Halö-halö gosali si mane ha'a. Tapi hana wa tafosumange tafolakhömi. Börö mamoto ba dödöda Lowalangi andre iŵa'ö, "Sembahlah Aku dalam roh dan kebenaran." Ba geheha tasuno Ia, lö na izila ia matada, lö na tababaya ia tangada, tapi tafati bakha ba dödöda, wa ni'ondrasida maökhö, Lowalangi sanolo same'e khöda fanorifi noso. Amin. Iya. Jadi na möi ita ba gosali, tenga me so zinunö mamaökhö ba gasiba. Wa'andrö dania pemuda, ta'anuisi sakali tö da'ö ya. Kita rekam lagunya itu, kita bagi sama orang. Karena bagus sekali lagunya. Bagus sekali saya. Jadi tenga me gumöi ba gareja börö me hagu manunö. Hawalö na möi ndrögö ba gareja. Ae lö na wa manunö ndraga maökhö. Jadi gau haya möi ba gareja na manunö. Ya, böi. Manunö ita lö na kor vokal grup da. Mungkin mena'ö ame'elada ma'ide-ide lö na'e khöda kefe bö, sunu due. Böi zi lö ae ba gareja. Börö Lowalangi andre zomasia sumange. Tenga tabö satabö. Tapi andre zomasia. Tödö si no arasa ba horö. Amin. Amin. Tapi menjadi fanofu. Yesu. Hadia sindruhu ma'ebua Lowalangi ba wa'aurigua. Mate folakhömi Lowalangi ba wa'aurigua. Börö Lowalangi andre yoga ma'eno salawa manö, sofozu manö ia. Tebai ni'alösi Lowalangi. Tebai. Ba hadia? Ba mbewegu, ba wehedegu, ba wanera-neragu, bakha ba dödögu, ba mbotogu, ba nga'eugu, hadia sindruhu. Mau fofozu, gamozua Lowalangi andre ba wa'aurigu. Ba ma, safatö-fatö dödö manö wöndrao Lowalangi. Segege manö wöndrao Lowalangi. Izo zui ba wamili sa fanae Keriso si wo'ou andre, So'aya. Abu manö dödögu. Hadöi wangarö-ngarö si lö abu. Jua me mamöna namada bupati, ba na ta bupatida baero ya. So, ya'ia bupatida. Artinya na ma'eno me yo ba, ae lö na omasi ndrao bupati. Iŵa'ö Prabowo, ya'odo göi calo presiden. Oi, lamela usunya lo ba, luar biasa. Kami makala ya. Ba da'e iŵa'ö, ae tenae presiden Jokowi. Lö, ifaogö ia, ya, itobali samösa ia amada menteri pertahanan. Hadia maksugu hö'ö? Ba gereja andre asempoi ite ramainae. Da ta'a'ozui hadia gohitö dödö Lowalangi khöda ba zamösana. Da ta'a'ozui gohitö dödö Lowalangi khöda ba secara kelompok, secara organisasi. Haniha zi no tobali enoni Lowalangi salahi da. Da tatundreheni me asökhi halöŵö, me amo-amo zua, me omuso dödö Lowalangi, tedou mamati, tedou mbanötöna, tedou mbanone Keriso, ba wangomasi'ö Lowalangi. Amen. Ibu Pendeta, ma töra periodenia. Mungkin ba jemaat andre na zi lö na urongo, ho Ibu Preses, ufanö khöma Ibu Pendeta. Na ba nahia bö'ö no sa'e. Ba guma'ö khömi ira ama ina, he na ya'ia, he na niha bö'ö. Ma so ba hunö mbanuania Lowalangi, ma so genoni Lowalangi ba gotalua mbanuania. Amen. Amen. Mangandrö-ngandrö ita ena'ö manö seha-seha Ibu Pendeta. Amen. Amen. Ira ama ina ni'omasi'ö sara, ba fazaŵa-zaŵa. Lö na salö, lö na sawuwu. Lowalangi andrö, salaŵa nifolakhömi sebua ia. Ba hadia zalua, me so ma'e me wehede, ma'e me lafazaŵa lahawiawi. Hiza ba ayati si 14. Ira ama ina ahöli dödöda. Si mane fa'atobali dödö zato mege khöu, wa'atobali mege nga'eu. Tenga famaedo niha sa'ae wamaigida, ba tenga sa'ae nga'eu nono niha, nga'eunia andrö. Ya, bahasa Indonesia, dia menjadi buruk rupa. Weh, na ba file-file ndraono ga pemuda si buruk rupa andre. Magöna ya bou auri. Magöna ya, böni-böni. Tobai göi tafaigi ba aböu sibai huania. Mane na lawa'ö buruk rupa. Ba lafaedogö hö'ö ba mboto Yesu. Me ginötö aefa mangandrö ia ba Getsemane, ba kemudian i'ago ia Yuda, ba lara'u ia ira Farizaio, ladoro ia khö gere sebua Kayafa, ladoro ia khö Herode, ladoro ia khö Wilato, awena ladoro ia ba Via Dolorosa, ba zokamu'u ba wamaröfa ya'ia. Ira ama ina, famözira ya'ia, fanawalisi bawania, olele ndra ya'ia, fano'aya ya'ira, lö na ambu-ambu. Andrö wa iŵa'ö, tena'ae mae nga'eunia nga'eunia. Mungkin na tafaigi film ba ginötö fa'amate Yesu andre. Ba ginötö lacambuk ia andre tebura baero nagolenia. Ba fici ndronia, tena'ae boto niha ni'ilada. Andre niŵa'ö gere sebua no ma'e no. Ohede wa'e, ohede wa'e, ohede wa'e. Wa'ö wa'e hadia niŵa'ö barö zi lalo. Ba lö na mai lulu manö ia. Andre lawa'ö, mae segelo mbiribiri nifera'ö susu ia. Mae ono mbiribiri ni'ohe ba wanaba ia. Lö na hede-hedenia. Ba na ilau da'ö Yesu, ba na ilulu wa'aurinia da'ö Yesu, hadia mbörö? Ha'ökhö. Lö na mbörö, börö wa'omasinia. Ha'ökhö, khögu, khöra ama ina, khö ndra talifusöma si bohou ebua. Khöda manandrösa wa'amate, khöda manandrösa wa'erege dödö Yesu, khöda manandrösa wa botonia tena'ae nga'eunia, ha me laböbözi ia ira ama ina. Ba na lawa'ö sa'ae, na lawa'ö tena'ae boto niha, ino mate. Ba memang. Malakubur Yesu, malabe'a ba danö si mane, na mate niha bö'ö. Ba na so zi mate nasa lawa'ö nasa nga'eunia, he. Lö. Lö na ae. Andre ae na so zi mate, arazaki mana me so formalin, ya. Na föna no lö na formalin, da möi göi ba, samana-mana. Ya. So zi mate me haoga boni. Rupanya moroi pagi, mate ya. Awena lasöndra ya, bözi 4. Börö lawa'ö manö na mama möi manö na dare. Labe khönia formalin matö me fale femodi, lö na möi. Jadi me latanö matö, izo khö. Ya, lamane-mane khögu, "Inae, ara'e khöra lewat ibu, e. Börö ma'e lawa'ö na mama ide-ide hasi, baya, awena sila ko'o, ara'e." Uya, iya, bae gadang baisi. Baya, marasa nikuda. Ulau si mane wagi dania huata. Harazaki memang so formalin andre. Na lö na formalin memang. Hama-hamae wa'omasi wo'omonia khö wo'omonia. Na mamamali a'e hua, hua zi mate. Ologö dödöu na itala-tala guna. "Papa, sayangku e, cintaku e." Tola manö göi wa, "Sayangku, cintaku," me roro nikunia. Berapa? Ya. Ira ama ina, yoga ma'e, tena'ae na ini, hana ini ia. Betul, hana? Börö ba döla röfa yo sa'e, aefa yo Eli, Eli, lama sabaktani? Lawa'ö ma'e, "Te ma ikaoni Elia." Börö andre niŵa'öra, na sindruhu ono Lowalangi ndra'ugö, aekhu gönö götou, a götou. Heo rifi zi mate, heo lau zahöli-höli dödö, ama lö na selamat khö ndra'ugö Yesu, e. Ba no aya hö'ö ira ama ina, ba hana tobai ilau Yesu hö'ö. Tobai ya möi tou ba döla röfa, sofu khöda. Tobai ya möi Yesu tou ba döla röfa? Tola. Tola. Harai zi mate yorifi. Tapi hana wa lö na ilau. Hawa lö na möi ato. Hawa itaögö wanawa si bawa. Hana wa itaögö cambu. Hawa labe khönia dakula ndroi. Hawa latutu dania ni'osö-osö. Börö horöda. Börö wa'omasinia khöda. Börö nösi dödö nama, "O Yesu, ha sambalö mate ndra'ugö." Andre aefa manandrö ya, manandrö ya ba Getsemane. "He Lowalangi, na ötehe, falali'ö khögu nösi mate." Ba da'e zalua. Böböi ia, tena'e böböi idanö. Hadia mböböinia? Ndro. Afökhö wanörö salib. Afökhö fa'amate. Niböbögö si tenga horöda. Aga fökhö. Ba ilulu itaha itaögö. Börö me tola a'ege ita. Börö me tola omuso dödöda. Mana, coba ötabe kabölö kaberau ba uŵa'ö, andrö saohagölö mamate Yesu salahigu. Silakan. Ötabe, ba uŵa'ö, andrö saohagölö mamate Yesu salahigu. Ya. Mengucap syukur karena Kristus telah mati bagiku. Sukacita? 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 Haleluya, tepuk tangan untuk Tuhan. Andre tobai ta'öli höi ira ama ina. Amai bakayoni. Andre föna no ba Katolik, andrö dania tobali ita Protestan. Börö Katolik iŵa'ö, lafamawa zura wanefa horö. Surat penghapusan dosa. Surat indulgensia. Hana tazoya mame ame'ela nia, e. Be game'ela, be game'ela. Mokoci ba kagefe, banoa. No ae fahorö ba zorugo. Umane-mane, andre zi möi ba zorugo niha si kayo. Ya'ita niha si numana. Segege ita ba narako. Ba mai fo'era-era Lowalangi matö Martin Luther. Iŵa'ö fasala khömi ha'ö. Andre matö ibe Martin Luther. Hanya karena firman. Me no irono daroma li niha mamati ia. Andre böi matö hanya sola fide, mamati karena iman. Dan hanya oleh anugerah. Anugerah fahakhö dödö. Lö na ta'ila mege ba mböröta, ira maina, möi khöda ga zolohe turia somuso dödö. Itulah anugerah. Jadi fa'aurida andre mana ha fa'ahakhö dödö. Ba ösi zura andre nibasoda ma'ökhö, ira maina, fa'amate Yesu andre börö ba wangöhöli ya'ita. Böi be salimagö wa'ahakhö dödö Lowalangi. Sakali tö, böi be salimagö wa'ahakhö dödö Lowalangi. Pelihara, jaga. Omusoi'ö dödöu, he lö awö-awö wa'abu dödö. He lö awö-awö wolohi. He lö awö-awö wa'ambö. He lö awö-awö wamakombökhö. Omusoi'ö dödöu ba wanötöna. Börö töra moroi andrö, mai amualagö khöda wangorifi andre Yesu moroi ba wa'amate-Nia. Afuriata, ira maina, ayati 15. Si manö dania wa'ato zi tokea soi niha ibe'e. Börö Ia dania, wa so razo si lö hedehede, me la'ila zi lö mu'erai mutunö khöra, ba me larongo zi lö murai murongo ba khöra. Ba wanobakhania ba da'a, wa Yesu andre ma'e ni'o'ayara, nibunura, irugi latanö lako'o. Ba ba da'ö dania, awena teturia ba soi bö'ö, awena teturia ba khöra. Wa rupanya Yesu andre Ono Lowalangi, tobai itaha Ia fa'amate. Tobai tetaha khö-Nia wano'aya, wamöbögö si lö duhu. Börö me Lowalangi Ia, maka niha dania sahöli-höli dödö ba wangi'ila. Laduhö mbawara, lö hedehedera. Tebai sa'ae lakatao Yesu andre. Börö me Ya'ia razo solakhömi. Me no aefa tölu ngaluo, maoso Ia dania moroi ba ngai zi mate. Ba da'ö sa'ae ahöli-höli dödö. Andre wa ioga ma'eno. La'ila zi lö mu'erai mutunö khöra. Ira maina, ba HP andre rupanya oya sai berkat. HP anda. Ya'odo göi udoro ero khotbah, urekam khotbahgu andre, ba manawuli iberkati ndra'o aefa ufa'ema. Kadang-kadang mungkin manö ufa'ema, lö na menjadi berkat khögu. Jadi ufuli ufa'ema. Atau kalau ada orang lain yang mau mendengar. Ya. Nah, ba HP andre oya sibai kesaksian-kesaksian yang menjadi penolong kita. Kesaksian niha-niha muslim, niha-niha ndrawa, si möi tobali Kristen. Ba kebanyakan, ira ama ina, tenga börö wanuria pendeta khöra. Tapi hadia zalua, so samösa zi salut sibai ita, ya möi ba Pakistan untuk belajar bagaimana memuslimkan Indonesia. Ya. Tapi ba lala, i'ila sambua gangilata, so fönania röfa Yesu, ba wohede khönia, wa ya'ia i'omasi'ö ia Lowalangi. Ira ama ina, andrö tawau gamaeno, tenga ba mbawa niha irongo. Tapi falukha samösa Yesu ba niha andrö, sedöna tobali sanuno Ya'ia. Na ma'eno si howö Ya'ia, sano'aya Ya'ia. Mungkin sahatö khöda na ina tarono, ya'ia Waulo. Waulo kan si möi mamunu niha Keriso. Iŵa'ö ba da'ö me haogaboni, satulö niŵa'önia börö nibunu niha samati khö Keriso. Lö na si tola mangorifi ya'ita börö Keriso, ha oroisa. Jadi me möi ia ba Damaseko, ba we'amöi mulau ba wamalua oroisa. Artinya, apa yang dilakukannya adalah kebenaran. Tapi ba lala, me falukha ia Yesu, "Ho Faulo, ho Faulo, hawa ögohi ndra'odo?" Ha da'ö wehede Yesu khönia, ba tesuru ia ba danö. Alumö hörönia, au'a ia. Andrö dania Ananias zombayagö ya'ia howuhowu Lowalangi. Ba da'ö dania teboka matania, awena ilau manuriaigö Turia Somuso Dödö. Artinya, lahowö mege Lowalangi, lö na aboto ba dödöra. La'o'aya ma'e Lowalangi, la'ohasi ba dödö Yesu Keriso. Tapi dania ba we'aso-Nia, ira ama ina, lö na bewe si lö na manuno Ya'ia. Na so Ia dania, lö na balöduhi si lö na manalulu möi föna-Nia. Na tasofu, haega damöi. Börö ya'ira andre muslimi, so zanuma'ö iŵa'ö, lö na agama si irai urongo wa so zangorifi. Lö na agama si lö irai urongo wa so zametahorö, baero Yesu Keriso. Kan itu pengakuan. Fafaduhu dödö ba wa'asindruhu, Lowalangi nisunoda andre, tenga Lowalangi si so ma'ökhö ba lö na mahemolu. Padahal no i'ow̃ai khöda, Yesu Keriso andre ba ya'ia manö, he menewi ba he ma'ökhö, ba he irugi zi lö aetu. Eluahania ira ama ina, Lowalangi nisunoda, tenga Lowalangi sa'ila ita. Tenga Lowalangi si so ma'ökhö mahemolu lö na, tapi Lowalangi nisunoda adalah Lowalangi same'e khöda jaminan. Lowalangi si faduhu dödöda, ya'ia Lowalangi si no maoso moroi ba gotalua zi mate. Ba andrö i'ow̃ai dania, dozi si mate, ba ifuli auri, börö me no auri Yesu Keriso. Ira ama ina, fa'omuso dödöda da'ö. Andre ba böi taröi. Böi tabu'u, böi tafuli. Hadia iw̃a'ö Faulo, "U'olifugö sa'ae zi so furigu. Ugohi zi so fönagu. Ba wanöndra tandra andrö, tandra andrö, ya'ia wangorifi noso." Ira ama ina, muso dödöda ma'ökhö, tatörö tödöda wa'amate Zo'aya Yesu Keriso. Ba i'oturagö khöda tölu, sara, Yesu nisunoda andre, Lowalangi sebua, Lowalangi si no nifo'abölö, Lowalangi sokhö banua si yaw̃a ba danö, sokhö ma'afefu, same'e fa'omuso dödöda. Lowalangi nisunoda andre, itehegö mate Ia börö ita. Itehegö teko'o Ia. Itehegö la'o'aya, itehegö laböbözi Ia. Börö wa'omasi-Nia ba khöda. Böi tabesalimagö, da tarorogö, böi ta'ohasi ba dödö. Tafaziragö ba mbuabuada, tafaziragö ba lala mohalöw̃öda, tafaziragö ba persekutuanda ba gereja, ba mbanua, ba keluarga, ba gofu hezo tasaw̃a. Ba ifuli i'oturagö, ba we'aso Yesu andrö dania ba luo safuria. Lö na si lö na mo'akui Ya'ia. Ya so, ya möi manai tanö khö-Nia. Ba ena'ö ya'ita göi dania, so ita ba nidoro-Nia ya'ita, si no I'öna gönaha khöda, ya'ia sorugo si tenga niwöwöi danga niha. Ya mutolo ita Lowalangi sinanö ba dödö khöda, ba fökhöda nilu'i-Nia, ba no ihare'ö khö-Nia zafökhö khöda. Da tabaso fao lida tölu ia. Ba fökhöda nilu'i-Nia, ba no ihare'ö khö-Nia zafökhö khöda, ba ba dödöda, ba ni'otu'ö Ia, niböbözi Lowalangi, ba nifakao. Biasa zi no itaögö Yesu, ha börö wa'ahakhö dödö-Nia khöda. Tolo ita Lowalangi mangandrö ita. Da'ö daroma li-U si no fa'ema khöma Ama, sowuawua tödö ndra'aga, me no ube'e khöma Yesu andrö fangorifi. Hew̃a'ae te'o'aya, hew̃a'ae tefakao, irugi mate. Ba lö na bö'ö dödö-Nia, ena'ö auri ndra'aga, ena'ö tefolakhömi wa'auri Yesu andrö ba wa'aurima, ba ena'ö göi tola masöndra wangorifi sindruhu andrö, ba wangawuli-Nia dania ba zi mendrua. Da mamandrö saohagölö ba döi Yesu. Yaduhu no mafondrondrongo li-U. No